ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ NET SET, WB SSC, WB TET, PTET YouTube channel ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ ᱡᱩᱨᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱴ 8 ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ ᱚᱫᱽᱫᱷᱟᱭ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 9 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ 9 ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱤᱦᱤᱨ ᱨᱟᱡᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱮᱠᱞᱟ ᱨᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱫ ᱟᱭ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ ᱟᱨ ᱨᱟᱦᱤᱢ᱾ ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ? ᱢᱤᱦᱤᱨ ᱮᱠᱞᱟ ᱨᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱫᱷᱚᱢᱚᱠ ᱛᱮ ᱫᱷᱚᱱ ᱟᱞᱚᱢ ᱰᱤᱠᱞᱟᱹᱵᱼᱟ᱾ ᱟᱦ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱩᱜᱤ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱱᱮ ᱯᱷᱩᱨᱠᱟᱹᱣ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱚᱼᱟᱥᱟ᱾ ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ, ᱪᱮᱫᱟᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱯ ᱱᱤᱥᱟᱹ ᱨᱮᱫᱚᱢ ᱡᱚᱵᱮᱭᱮᱱᱟ?" ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱨᱟᱦᱤᱢ ᱥᱟᱶ ᱥᱤᱨᱟᱯᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱦᱤᱨ᱾ ᱢᱤᱦᱤᱨ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, "ᱫᱟᱫᱟ, ᱫᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱫᱟᱫᱟᱭ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱢᱮ᱾" ᱥᱤᱨᱟᱡᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱢᱤᱦᱤᱨ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱮᱢ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱞᱮᱱᱟ?" ᱢᱤᱦᱤᱨ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱫᱟᱫᱟ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ?" ᱨᱟᱦᱤᱢ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱥᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱥᱟᱹᱠᱲᱤ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ?" ᱢᱤᱦᱤᱨ, "ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ ᱨᱟᱦᱤᱢ᱾" ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ ᱮ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱢᱤᱦᱤᱨ, ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾" ᱨᱟᱦᱤᱢ, "ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱮᱱᱟᱝ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱵᱤᱱᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱵᱤᱱ, ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱵᱩᱱᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱩᱱᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱦᱟᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱢᱤᱦᱤᱨ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱡᱮ, ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱛᱮ, ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ? ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱤᱨᱟᱡᱟᱜ ᱡᱩᱞᱩ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮ ᱜᱚᱛᱚᱢ ᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱵᱚᱦᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱢᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱫᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱚᱨᱮᱥᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱥᱤᱛᱞᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱭ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱟᱹᱨᱰᱩ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱫᱟᱜ, ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱚᱡᱚᱨ ᱫᱚ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ, ᱯᱚᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮᱢ ᱰᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱟᱸᱫᱷᱮᱲ ᱜᱮᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱤᱨᱟᱡᱽ, ᱱᱮ ᱛᱟᱢ ᱦᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ᱾ ᱛᱟᱨᱣᱟᱲ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱢᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱨᱣᱟᱲ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮᱫ, ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱠᱟᱹᱦᱩᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱥᱤᱸᱡᱚ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱥᱮ ᱛᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱹᱦᱩᱭ ᱡᱚᱢᱟ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱴᱷᱚᱱᱴᱟ ᱴᱷᱚᱠᱨᱟᱵ ᱜᱮᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱠᱤᱱ᱾ ᱢᱤᱦᱤᱨᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱦᱮᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱧᱮᱞᱟᱹᱧ ᱫᱷᱚᱱ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ ᱵᱟᱝ ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱫᱚ ᱰᱚᱰᱮᱠ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ 10, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱮ ᱨᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱩᱨᱦᱤ᱾ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱪᱟᱨᱮ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱱᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱦᱳ, ᱯᱚᱨᱟᱭᱱᱤᱢ ᱵᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱵᱟᱦᱟ ᱡᱮᱜᱮᱫ ᱡᱮᱜᱮᱫ᱾ ᱯᱚᱨᱟᱭᱱᱤᱢ ᱵᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱮᱜᱮᱫ ᱡᱮᱜᱮᱫ᱾ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱥᱮᱬᱟ ᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱟᱨᱟᱵ ᱠᱮᱢᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱜᱚᱥᱚ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱨᱩ ᱨᱟᱦᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱫᱤᱱᱤᱠ ᱫᱤᱯᱤᱧ ᱫᱟᱜ, ᱦᱮᱛᱟᱝ ᱫᱤᱯᱤᱧ ᱫᱟᱜ, ᱫᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱫᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱫᱟᱛᱟ, ᱫᱤᱯᱛᱤ ᱫᱤᱯᱤᱧ ᱫᱟᱜ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ 11 ᱨᱮ, ᱨᱟᱦᱤᱢ ᱟᱨ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ ᱢᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱫᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱪᱟᱸᱫᱟᱱ, ᱥᱚᱢᱚᱞ, ᱵᱤᱢᱚᱞ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ, ᱥᱤᱸᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱤᱥ ᱠᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ? ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱨᱟᱦᱤᱢ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱦᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱟᱨ ᱵᱚᱥᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱨ ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ? ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢ, ᱪᱮᱞᱮᱭᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱱᱟᱝ? ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ, ᱦᱳᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱱᱟᱝ ᱤᱲᱤ ᱜᱩᱫᱽᱞᱤ ᱟᱨ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱪᱮᱛᱟ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱨ ᱠᱚ ᱫᱚᱭᱟ? ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ, ᱥᱮᱱᱟᱯᱚᱛᱤ, ᱚᱦᱚᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱞᱦᱟ ᱛᱩᱢᱟᱹᱞ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱚᱦᱚᱞᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢ, ᱪᱮᱛᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱫᱩ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱤᱱ, ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱟᱰᱜᱟᱨ ᱵᱤᱱ, ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱱ ᱮᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱠᱷᱳᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱫᱩᱧ ᱩᱥᱩᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱨᱟᱡᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱥᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢ, ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱫᱩ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱹᱲ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞᱟᱵᱤᱱ ᱛᱟᱲᱣᱟᱲᱮ ᱚᱨ ᱵᱚᱡ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱤᱱ, ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱲ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱤᱢ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱟᱨ ᱵᱚᱥᱚᱱ ᱞᱟᱝ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱤᱱᱟ, ᱥᱤᱸᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱟ? ᱥᱚᱢᱚᱞ, ᱵᱤᱢᱚᱞ ᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱚᱞᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱥᱤᱸᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ, ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ? ᱥᱚᱢᱚᱞᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱮᱥ ᱤᱲᱤ ᱜᱩᱫᱽᱞᱤ ᱟᱨ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ, ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱟᱯᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱚᱞ, ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱤᱢᱚᱞ, ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱚᱵᱚᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱚᱠ ᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱦᱚᱠ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱦᱚᱠ ᱟᱨ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱞᱚᱢ ᱯᱚᱥᱲᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱠ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱚᱞ, ᱵᱤᱢᱚᱞ, ᱪᱟᱸᱫᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱮᱞᱢᱮᱴ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱷᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱟᱹᱠᱷᱤᱨ ᱡᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾